Do nyako ni da okwe cen, ugeno ca lia de te maki simu, nando ite do tero be tie igi no aringa ngo gena oki me odiko. Na ite tero ba ngo da pare para par, lia ber engeo be, ango paka na ngo ca adam na da oweka kena i kare ma atie timo kede apenya. Lia ko paro, ako dong dia kuo da paka na sawan ni dia tie gin. De ko waco be nero dagi anyira mi kare. Anyira mi kare ni, ango kom. Sawan mogo lia ko mito paka mara mogo da kom. Ango atieko poto paka abakas lia ko. Angyo ara, jakait, Moses, tie ture kan. Moses, tie benyo. Dano na ti rac rac, amito yamo ni bege na oki ba tie bungo gono esimu ne nyako ba, ne nyako na do nyako ca la te mako esimu. Ina ate do yamo kena kena be, lia ber engeo be. Etie igi no aringa ngo, ango ngo ce paka adam na da oweka i kare me sukul. Apota penya, apota abakas gini godo le ato, ati akuo paka sawan ni. Mary beri no te nyuto ni signs, edagi mako esimu, ingeo omera ogono esimu be kome lit. Ete yamo na be menyo malaria tutumia ot adek we kan. Ineno bala nyange no kae. Nyang di te lau.